Tathoilui 7 ladjan thiukhaira khengbo. Aliuniu phuijiu kabam haise, ladkeng khat khat phuibo lujiu phuibam ramakde. Sichiu phui siakla lengga i di ngam lakge, aliu pawan niu di wangtam lakge chiubo sine. Chiudi Bible bam hai karao haijiu kabambo, haise palam haichiu palam ga-e, chiubose aliu phuijiu bambo-e. Chiujiu, Tathoilui 7 gu palam karaibo chiujiu, Tingwang khuga mangiu khaibo, chiumaksai Tingwang khuga madun khaibo, chiubo ladbam ga phuikhe, paren khatnia gase. Hai paren khatnia phuibo gase, RAPIU Arawang yo, nakhuga i npaira wang-e. Atu hajiu bammai hina khugasu atu gukhailo, khatdi rankhailo. Atu gukhai maksai, nduangpui kumjiu paliuniu atu pontad mine, siga paliuniu atu siaktap tad mine, chiu-e. Aliu wakhatga npaikhaira wangsai, asuang kasiambo hiuga ra aliu npailu lakge. Sigasu, karai tingga puipiu maidung khangniu, tathiu chari tad tingga chagi siu se pon-e chiu-e. Chiusai sibo chagi se masiak misai, atu judin khailu lakge. Tingriubo nai, tingsa bo nai, satin kadi pon-e. Chiudi sibo kadi se jao misai, siga aliu matunbo paramba ha mibo-e. Siga matun silu lakbo mibo-e. Katambo put kamakbo jao kamakbo kadi aliu phiulan rabo mibo-e. Chiujiu haigadi pagu mire maniu, patu hajiu bamga, Tingwang khuga makjiu npaikhaira ha-e chiubo chawang David niu silu-e. Chamai niura patu gukhai ngam lakge chiubose paniu si-e. Dechiu bijiulo, pase chari katan piu makma. Dana tinggasu sujiu, akhang tingga niu sujiu, pa chakui chawang ta ngamkhang mibo piu makma. Chawang thiujiu paniu kadi charam wajiu khattu, asutjiu, atu masa chari ngamjiu, chawang lung wajiu khattu chari ngamjiu wang mibo makma. Dechiujiu pa tuhoise wala madun khaira ha bamjiulo. Goliath tu aphenbo racham se aliu sijiu bamme. Sise karaibo Samuel kariu chania ga si bamme. Chiudi, tuhoi leng chiujiu paren 34 ganiu sujiu 35 chiu tangsi phui madai khe. 37 tangsi keng kine. David niu din-e, pakendibo piu yo, iniu apiu gu mily khuan bambo tingga, nduangpui niu maksai, chahom niu agu mily poitu ponlu tadmi sai iniu hameng sulu-e. Nduangpui maksai chahom niu atu kamra mari wangboga, iniu hamengjiu pawang kining charek manlujiu leksatlu-e. Iniu nduangpui nai chahomtu kamsatlu-e. Sikumjiu ringbambo Tingwang gu riphenmai zan din masajiu bambo charameng kahumbo Philistine mai khuga kamkhai rabo-e. RAPIU niu atu nduangpui dung khatdi chahomdung khugasu gukhai-e. Paniu haibo Philistine maipiu khugasu gukhai rabo-e. Karaiga paniu chahomtu chakuitu ngamlujiu kabam haisidi pagu pumtan niu makge. Tingwang niu, parawang niu patu gukhai bibo-e, paleng pumtan pikhai bibo-e, patu thinpiu khai bibo-e chiubo si pa sijiu bamme. Haisi-e David gu pumtan. David pazan tadjiu kabam haise haisi-e. Pagu ainiu, pagu secrets chiubo, pagu mahin kabam mase, mahinbo pumtan si haisi-e, Tingwang khuga mangiu khaibo, Tingwang gu pumtan tu malumbo patiu haise. Haiga, chiudi phuikiu saidi ngao sune, pa chariga chiu phuikiu leng bam sune. Chiujiu dinlu dinlam bamme, paniu chakui tudi ngamlu-e. Chiudi tuhoira pa watha hajiu bamme. Palamra haiga pajiu kabam haise, pagu mikrem haise, siniu patu aphenjiu kabambo, patu atumjiu kabam haise, mipum gu tu makge katiubose paren nia se ngao-e. Paren nia se kinakhe. Atu gukhai maksai, nduangpui kumjiu paliuniu ahiuna tu pontad mine. Siga paliuniu ahiuna tu siaktap tad mine. Chiujiu ken maga di chiulo, Liangkhun kathin nai. Katambo translation kathinmaira masanjiu bamme, ahiuna tu dinbo-e. Wadi hana lakbo, tinggen tadbo ma chami zai ga tadbo ma si makge, wadi hana lakbo, ahiuna haise tu dinbo-e. Chiu haise haiga, pagu chariu, maksai pagu mikrem niu patu aphenjiu kabam haise, mipum gu tathiu chari makge katiubose haiga raokhaijiu bamme. Chiu madon jengga siniu, pa haise paleng kungdiangbo katiubose bamme. Lungchun gu chariubo, pahiuna gu chariubo chiubose aliu na tathoiliu charao gadi phui mibo-e. Siniu, pahiuna gu chariubose Tingwang khuga khuwang-e, delosai, paronna patu ran ngam lakge katiubose pasi-e. Mipum tu rankhai sai, chakhaodung khugasu patu rankhai lusai, mipum nai ahiuna tu damkhaibo, ahiuna tu damkhaibo, Tingwang niu dekamjiu pahiuna tu rankhai ngam makralo, dekamjiu rankhai makralo katiubose pagu malumbo-e. Tingwang gu pumtan tu malumbo, khatdi Tingwang niu rankhai rabo-e katiubo malum si-e. Tingwang niu rankhai maksai, wa kaki, mai kaki, niura rankhai ngam lakge, khatdi rankhai lakge. Haise, chawang David niu raokhaijiu kabambo ladkengse, aliudi aliu ringtingga, malum ringtingga, maningtaojiu, malumjiu thinpiu khai raleng kamkhe. Thangnang tingkaloi lanbam mabo mitadi, aliutu rankhai karabo aliugu ladjan paose Tingwang-e kachiuse. Chiujiu paniu, paniu ga phuijiu, Tingwang khuga dechiu wangbo, Tingwang khuga hujiu wangbose ngao-e. Paren 3 ganiu 5 gase phuikiu lansai. Rapiu, iniu mai khattu chiu-e. Haiga sidi Rapiu Tingwang yo, chiumaksai kalu paren khatga Rapiu, Arawang yo chiubo ladkeng si-e. Rapiu Tingwang yo, chiumaksai Rapiu, Arawang yo, mai khattu maokhai misai, iniu akamai khattu jumaokhai misai, agu mikremaitu palam hajiu kamasa misai, chiu-e. Tathoi lui 6 gase phuisai dan sira David pa mao mide. Nalung pum kiukhai tulo chiubo si khengbo-e. Chiudi tuhoira kadadingbo kachiubo se, amao ha-e kachiubo jai dise tuhoi aliu lupadjiu bamme. Paren 4 ga sikumbo, 4 gu B se sikumbo kasabose chiubo-e. Chiujiu sikumbo kachiubo si nde delo chiubo se, paren 3 khatdi 4 gu A ga phui mibo. Mai khattu maokhai misai, akamai khattu jumaokhai misai, sigasu 4 gu A gase, agu mikremaitu palam hajiu kamasa misai chiu-e. Agu mikremaitu palam hajiu kamasa misai. Sikumbo kasabose iniu kamkhai misai 5 gase, atu nagu ladjanse wangkhai milo. Atu agu mikremaitu kania hajiu milu sulo. Paliuniu atu dan marajiu gi misulo, atu kamshat misulo. Sichiujiu aringting kamaha misulo. David gu kahubo, chiumaksai pazai khat kadinjiu kachaliangbo kachiubo si haise. Chiu ramba, pakhuga pamao wadi ha-e chiubo ramba makge haise. David pani i nuan tien mi-e kachiubose, adanadi sibo tathoi lui 6 gadi phui mide, sigasu tathoi lui 32, 38, 51, 130, 143 chiu haise. Lungli wangbo lui-e chiujiu aliu din mide. Sigasu masanjiu, kaki ki kadi de yo masanjiu raokhaibo kachiubo haise kathoi lui-e, renew khattiubo ladbam si. Paniu, mainaoki kiubo, kiulubo sai de chiulo. Madaiga, I namasuangga mao mide, nakhuga I mao mide, nangniu kasabo-e chiujiu maningbose I kam mide chiu-e. Sijengniu atu ladjan thiubose maji-e, nangniu atu kam maokhaibose majibo-e. Chiubora haiga ladjan thiukhaibo patu maji makge chiu maji dinbose chiubo-e. Ira manabo tingmi gasu nuan phungmai-e, apui wanlu gasu ira nuan phungmai-e. Kachiubo haisira paniu sijiu bambo-e. 10 ga, 13 di kenkhailane. Tingwang yo, alungchun kam masan khailo. Kasanbo nai, kadin piubo lungchun pikhailo. Nakhugasu atu hathon khai tulo. Nakhu masanbo hiupuina se akhugasu lumi tulo. Nakhu juringbo gasu wangbo chunwatse atu pikhai lanlo. Sichiujiu nakhu kadinse piukhai lanlo. Chiujiu Tingwang khuga pamao khaijiu lungli wanglanjiu bamme. Chiujiu haibo Bible bam kiki di phuiboga, David haise pa mao makge, wadi amao ha-e chiubo ladbam tu makge. Haiga phuiboga, chania ga wanglan makga pamik rengmaidung khangtu, paniu tienkhai kajibose tienkhai makge. Pakhum rui makge. Chiudi Tingwang khuga pa wang-e kachiubo gu ramba-e. Tingwang khuga wang-e chiujiu, wa, chiubo ramba se, sibo dungse aliu paren charuk niu phuisai ngaosune. Chiujiu David gu haiga paniu pagu kachaliangbo, chiu maksai pagu hubo, hujiu wang-e kachiubose, David niulo chiusai, Tingwang chalungsa sibo Rawang, lungsiat niu phui mak phuijiu bambo pa malan thiu makjiu bambo Rawang khuga wangjiu bamme. Tingwang haisira kuak haisibo Rawang-e. Chiubose paniu silujiu Tingwang khuga wangjiu bambo-e. Dinlu di, dinlane, pakhuga kamaobo, panuan wadi ha-e chiubo makge. Pa sichiu sai, sibo lungchunse bamme sai, pase mao mirabo-e, haibo Bible bamse mao mirabo-e. Chiudi sichiubo makge. Tingwang gu chalungsa siboga, Tingwang gu chalungsa khaiboga, Tingwang gu kuak khaiboga, mangiu khailujiu pa wangjiu bambo-e. Chiujiu, sikumbo chiubo ladbam ladkengse mangiu khailujiu haiga phuira-e. Phui malanjiu madai gu bigase sikumbo kasabose Iniu kamkhai misai, sao khuga kamkhai mibo, paren sumgu madai gu dega, amikre maitu, haikumbo kasabo, palam hajiu, kamsa misai, jungmao khai misai, akamatu jungmao khai misai, Iniu mai khatu mao khai misai, sichiubo-e. Chiujiu, sichiubo pa ha-e. Chiujiu pa Tingwang khuga hujiu pa ha-e. Aliudi sisi kamalumbo ringting kathiubo haise. Aliu maji-e chiujiu malum bambo makge. Jesu tu malumbo makge. Aliu nuan mai-e. Aliu hai pap mai-e. Chiujiu aliu Tingwang tu malumjiu bambo-e. Jesu tu malumjiu bambo-e. Aliu nuan mai makge. Chiusai aliu Jesu tu malumra pageng ha-e. Chiudi aliu Jesu nuan mai-e chiujiu aliu sibo don jengniu lukhaibo bam jeng siniu aliu Jesu tu malum, aliu Christian mai thiu. Tuhoidi patu kahum aruang raleng wangjiu bambo-e. Haise David gu kahubo, paniu Tingwang masuangga wang ngambo kathiubo haise. Chiujiu, sichiu wangjiu paniu de chiulo. Pagu kapingbo, pagu kamanangbo se paniu kengkak makjiu, maksai pagu pumtan, pagu ningting ga mangiu khai makjiu, Tingwang khuga ladjan thiukhai leng jeng gasuniu wangjiu bamme. Haise paren charuk kaniu phuijiu paren kariu katangse chiujiu phuikhe. Kenlakhe, Rapiu yo, agu mikremai riga lungpung padjiu suchap khailo. Sulujiu atu nkha khailo, palamra nangniu majibo situ luni-e. Mai mathiutu nakhuga puiwang madui lujiu, kulamsu paliu mathiu riga mawang khailo. Rapiu yo, nangra mai hinagu ladjan pao-e. Alam chapjiu ladjan thiukhailo, palamra ira wadi simakge. Kasamai tingkam situ khamlujiu, kawimai phijeng pikhaira Iniu kheng-e. Haiga paren chakiu gu-e gaside Liangkhon kathiu maleng chiujiu, kawimai phijeng chiujiu paramba rasuye chiu paladkeng phuisai, kawimai situ, kasamai situ kamaha khailujiu, kham khailujiu, kawimai situ thiusu khailo. Chiubo ramba-e, chiu maksai paladkeng se sichiujiu kenbo sui. Nangra tacheng matipbo Rawang-e khatdi chamaina lungchun nai maning situ nangra ladjan pao-e, chiu-e. Wahinatu mawangjiu kabambo Rawang se nang-e. Aliuniu malumjiu kahumjiu kabambo Rawang si-e. Chiubo si David niu mangiu khaijiu, ajiu bamme khatdi sigase pa malumjiu bamme. Chiujiu patu mire maniu phuijiu bamboga, pa wathak thiukhaira hajiu kabam matingga, si, pa David ga, chawang David niu Tingwang khuga wangjiu kabam si. Rapiu yo, Rawang yo, nangniu ladjan thiukhailo. Iniura ladjan thiu ngam lakge. Nangniu ladjan thiukhailo. I chawang thiujiu bam tadi, Iniu ngam lakge. Aningting ha-e, apumtan ha-e. Rawang yo, nangniu ladjan thiukhailo, chiu-e. Paren charuk gasu kariu ga wangbo haise, kalu paren khat gasu mangiu, kamlubo gasu, tienlubo gasu, malum khailubo gasu wangbo-e. Paren 1 ganiu 5 gase, aliu tienkhai maksai, mangiu khai maksai, paren 6 ganiu 10 gase wang silakbo-e. Malum khaibo se hasai, Tingwang khuga mangiu khaibo se hasai, achiu maksai, Tingwang khuga, akhuga kamasan khaibo se hasai, Tingwang khuga wang raleng, Jesu jengniu wang raleng, aliu gu wakhatnadi, aliu gu right, aliu gu ngam wadi habo-e. Chiudi, sichiubo paren khat panai nia, sigasu sum ganiu mangiu, tienkhai kaludon jeng gasuniu, paren 6 ganiu 10 gase, Tingwang khuga, khujiu wang lan ngamjiu bambo-e, khatdi ladjan thiukhai raleng jeng gasuniu, wang khengjiu bambo-e. Haiga, haibo la Tingwang khuga ladjan thiukhai raleng wang khengbo se, aina mai thiujiu, aka maniu, masa achi niu, atu agi khaiboga, aka maniu atu agiboga, aina masa aka matu ai ngao khaibo tingga, walam mangiu khaira hajiu, apui apiu khuga, wang pao khaibo bas meng se ngao-e. Apui yo, apiu yo, sina niu chiu-e, achi niu atu chiu-e. Chiujiu, agu mithai khoilude, agu chara si khoilude. Chiujiu wang pao khaijiu meng se haiga ngao-e. Chiubodi, aitu maokhai maitu ladjan thiukhaira khengwi siakbo-e. Atu maokhai mai, atu mire mai bamboga, akiningmai, aka kenmai, achi siknamai, nai, chamchiu wi makjiu kabambo wan-ga, Tingwang khuga, Tingwang yo, nangniu ladjan thiukhailo. Tingwang yo, nangniu kawi khuwang khailo. Chiujiu khengboga paokhaibo se, asuang hara ha-e, sichiu wi siakbo-e, aliu Christian mai sichiu ra-e. Haiga, ladjan thiukhailo chiujiu tubam haise, Rapiu nangniu paliutu, kamaha milo chiubo ramba ga si makge. Atu jusu khailujiu, atu pi ngam khailujiu, agu migre tu pi ngam khailulo, pi kam ngam khailo chiubo ramba si makge. Yo, karai tingra, sibo kense, sibo wanse, di bamme. Chiudi phuimidi phuisai, Rapiu atu khut khailulo, atu kamkao khailulo. Atu chiujiu migre maidung ganiu kam chariujiu kabam gasu, atu rankhailo. Chiu-e. Chiujiu, dechiujiu ladjan thiukhaira khenglo chiubo si, di aliu maning, keng kaloijiu phuilen khe. Tuhoi dintao mibo ladbam si-e, paren 9, 10 chiubo ga. 10 chiu ga. Kasamai tingkam situ khamlujiu, kawimai pijeng pira Iniu kheng-e chiubo si. Kalu 6 ganiu 8 se paniu ladjan thiukhaira wangbo de. Chiudi chiujiu ladjan thiukhairalo chiujiu pagu case haise chiujiu phungwang khaibo si, 9, 10 kachiubo si ngaode. Pachali kiulan mikhe. Haibo ladjan thiukhaira wangbo si chiujiu aliu ronna aliu khenrang thiu midu khe. Aliu chariu magenthiu bam tadi aliu kheng si khe. Aronna kengkak midu khe. Tingwang khuga paokhai khe chiubo si maningtao khe. Chiujiu de chiujiu ladjan thiukhai milo, ladjan chamse. Paren 11 ganiu 16 gase phui khe. Haiga haise 11 ganiu 16 chiu phuibo gase ladjan thiuboga lungli wangkhai raleng npui nbe khaibo, npui taliubo chiumaksai pawan pikhaibo kachiubo si ngaojiu bamme. Tingwang hai, 10 gadi kelan-e, Tingwang hai atu gukhai pao-e, pachang mazaimaitu paniu gukhai bine. 11 dise, Tingwang hai tacheng matipbo ladjan pao-e, sichiujiu tacheng kasamaitu sajai pi-e. 12 ga, paliuniu lungli maksai Tingwang niu paheng kariu bamme, paniu pagu tabai pise thipad lujiu, kasaibo tai taikhai lujiu, patu tao, tao bambo tabai pise majuanjiu bamme. Haiga, si kem gasi ngaode. Sajai pi-e chiudi masan siangjiu bamde. Chiudi 12 ga phuisai lungli wang maksai chiu-e. Paliuniu lungli wang maksai chiu-e. Chiusai haiga ladjan thiukhai raleng kheng magase lungli wangkhai ralengdi Tingwang niu aleng pui pekhaijiu bamme, aleng pui pikhaijiu bamme kachiubo si bamme. Tingwang gu kukhaibo sira naliu lunglilo chiubo si. Karaiga Israel maidung khangtu, tacham dinkhai dinkhaijiu bambo phaimiu kakung singkudung langwang khaijiu kabam mase naliu lunglilo kachiubo cham si. Israel maidung khang yo, naliu lunglilo. Lungli maksai naliu hamai rabo-e, naliu chariu rabo-e kachiubo si. Sibo ladbamse, sibo gu chamse, sibo haiga chiujiu paliuniu lungli maksai chiubo ladbamse ngao-e. Paren 11 ganiu 13bo se charimai gu mengse lenkhaijiu bamme. Sigasu paren 14 gase, English khon kathinmai chiumaksai katambo translation kathinmai ra mai winiu papum ripjiu kabambo mengse ngao sune. Chiudi haiga si, phuipa kung sune aliu paliang khon gara. Phuilo kasamaitu wa kasa rangjiu bamme. Paliura kam chariu khaira khatdi ara ronna rangjiu bamme. Paliu wan kaphungpui kumjiu wa kasa rangjiu bamme. Sijiu piang para mana para kasabose mana para paliu rangjiu bamme. Chiubo gu ladkeng si-e. Sigasu paren 15 panai 16 gase phuisai kalu, manam karonmai mengse lenkhai lanjiu bamme. Manam karonmai maksai, yo, watu manam lam chakhao kentadbo mai mengse ngaokhai lanjiu bamme chiubo sira kalu paren nia ma. Atu gukhai maksai nduang pui kumjiu paliuniu atu pon tad mine, atu nimra hajiu bamme chiubo paren 1 gu bi chiubo se ngao-e. Chiu sibo mengse tuhoi kanamga paren 15, 16 chiubo se di lenkhai lanjiu bamme. Chiudi pazai katam tamga ye, haiga si tuhoi kanamga haisira paliu ronna, paliu thak gase kaokhai lanjiu bamme kachiubo si raokhaijiu bamme. Haise Tingwang gu ladjan si-e. Galatia mai 6 gu 7 se haibo ladbam nai cham gapjiu raokhaijiu bamme. Naliu suan midulo, naliutu suan midulo, Tingwang tu tanui thiu wi makge. Palamra mai khatniu maruk khaibose paniu kelan rabo-e. Chiubo gu ladkeng se haibo paren 15, 16 gu ladbam se chiujiu nchamjiu bamme. Chiu ladjan cham, ladjan thiukhaibo gase dechiulo. Naliu lungli wang makge sai, chiubo gase, naliu lungli lulo chiubo-e. Kasa maidung ga, naliu lunglilo, chiubose Tingwang gu ladjan-e. Chiudi nang lungli makge sai, nagu tathak gase, nang kaokhai rabo-e. Naphi jeng gase, nang daojiu, kawibo phi jeng gasai, kawibo si dao rabo-e. Kasabo phi jeng gasai, kasabo si dao rabo-e. Degu lo si-e. Chiudi Tingwang gu ladkeng sira haisi. Chiudi di kanambo wan ga phui wang lane, sibo ladbam ga. Chiujiu kanambo paren 17 ga, ira Rapiu gu majibo tu thuonjiu bamme. Gu kachangbo Rapiu tu thuonbo lui ira thiujiu bamme. Chiubo haise, Tingwang khuga madun khaibo gu. Chiumaksai, Tingwang khuga mangiu khaibo, Tingwang tu malumbo gu puat si haise. Chiumaksai, Tingwang tu kamalumbo maira, Tingwang khuga mangiu khaibo maira, Tingwang tu thuonjiu bamra-e. Tuta karaibo Thessaloni mai 5 gu 18 bam gu ladbam ga aliu dinjiu bamme. Pawan kamachang thuon saomakjiu bamlo chiubo ladbam si aliu maningtao khe. Sigasu Tathuoi lui 113 gu 3 haise, i ken khaine. Liangkhuan ga raokhaibo nai cham lakge. Chiudi paramba rakhat wangsune. Tathuoi lui 113 gu 3 se. Naimik padbo gasu kiulanbo tang Rapiu zan tu thuonra-e. Naimik padbo gasu sujiu kiulanbo katang. Chiubo se, ja, subo di kiulanbo katang, thuon thuon bamra-e chiu-e. Tingwang tu thuonbo chiubo haise, aliu thuon saomakjiu bamra-e chiubo gu ramba-e. Tathuoi lui 113 gu 3 gu ladbam haise. Haise, kamalum maidung ga gu lunlung thiura-e. Chiubo si kanamboga dinkhai lanjiu bamme. Paren khat se ken khai lanne. Rapiu yo, Rapiu Arawang yo, nakhuga i npaira wang-e. Sichiubo mai sira, i pawan machang Rapiu tu thuonjiu bamme. Delosai, Rapiu niu atu kaka khai rabo-e. Rapiu niu atu gukhaijiu bam maidung jeng gasuniu, Rapiu niu atu rankhai rabo maidung jeng gasuniu, Rapiu niu atu ladjan thiukhai rabo maidung jeng gasuniu, i Tingwang tu thuonjiu bamme. Haibo Bible bam phuibo tingga, ai chamaina thiujiu, aronna lung kamakbo maidung jeng gasuniu, achi singna, achiu masa kining thiujiu, namna thiujiu, lung maidung, lung majiu ga. Chamaina pachun, pachun tamjiu, lung pachun tambo sai suijiu. Chamaina pazai pagu khaili tambo sai suijiu. Atu chalad madam kasa, chalad kasa madam khaibo, kamaobo madam khaibo se, wangbo sui-e, wangbo tingga asuang hara ha-e, kachiubo se aliu maningtao khe. Haiga, ahiu natu siak tap tam mine, chiu bambo ladbam si. Sigasu, paren sum madai chiubo se, kasa maidung khang niura, Chawang David haise kasa madam khaijiu bambo-e. Chiudi Chawang David niura sichiu khai makge kachiubo si haiga aliu maobo-e. Namainiu atu kasa madam khaibo tingga, kasa thuon khaibo tingga, abang riubo sisi thiu-e. Wa chaheng niu, chaheng changniu niu, wa kaliang maniu, ge khaibibo suang, bi khaibibo suang thiubo-e. Thiubo yo wa thak thiukhaira habo-e. Chiubo si aliu si-e. Khatdi sise aliu maningtao khe. Sigasu, sichiujiu bam tadi, Tingwang niu ra, Tingwang niu ra nchang majibo se tu lunibo-e. Tingwang niu nchang majibo ladjan se thiukhai rabo-e. Aliu khenrang thiu mitu khe. Aliu niu, aliu gu pumtan ga, aliu gu ningting ga, aliu gu khiulan ga mangiu khaijiu kenkam mitu khe. Chiudi sise aliu Tingwang khuga phungwang khe. Sigasu haikumbo wan-ga, aide, nangde, ide, aronna atu matad ra-e, Arapiu khuga wang ra-e. Sikumbo kasabose iniu kamkhai misai, chiujiu David niu Tingwang khuga wangbo kumjiu. Sigasu pagu kasuanbo, achiu maksai pagu kachariubose Tingwang khuga phungwang khaijiu bamse, iniu ra ngam lakge, I ra ngam lakge chiujiu Tingwang khuga phungwangjiu bamse, aide aronna atu matadjiu, agu kangam masi makjiu, sigasu agu kasuanbose sijiu Tingwang khuga wang-e. Sigasu jibo ribo, jibo ribo, achiu maksai, papum siakga, chiu maksai pazai katambo wangbora si makge. Chiudi Tingwang niu ladjan thiukhai siak rabo-e, thiukhai siakbo-e kachiubo sidi aliu si khe. Kamaomaitu Tingwang niu sajai pikhai makge sai, Tingwang haisira nchang kamajibo si makge, si makbo rawang-e chiubo aliu lukhaibo sui-e. Chiudi dekam majiu aliutu sajai pikhai maklo kachiubo di aliu niu lanbo sui-e. Jesu Khrista jai pinbo siniu, pagu sajaise aliu tuhoi leng tao makjiu bambo-e. Chiudi aliu sunnai kak kanambo nai katang aliu siu thijiu kabamga, aliu siu lujiu kabamga, aliu lungli makge sai, kalu paren kaliu niabo lad bam kumjiu, aliu lungli makge sai, sunnai tuhoi sajai leng tao makjiu bam tadi, sunnai kak kanam manai sajai sira wang sangjingbo-e. Sajaise bamsiakbo-e. Chiubo siniu, haiga paliuniu lungli makge sai kachiuse Tingwang gu ladjan ga bambo-e. Aliuniu lungli misai, iniu nangniu lungli misai, naitao machang Tingwang khuga wangjiu, Rapiu yo, anuan kuak khai khelo, I mao mide chiujiu wang tantanjiu bamsai, sibo sajaise wangkhai lakge. Chiudi yo, haiga wangkhai, lungli makge sai chiubo sidi, tuhoi Bible kasan maga ronna makjiu, chamren kawangbo wangga di chiujiu ngaojiu bamme. Sigasu, Tingwang gu Ladjan haise, Tingwang niu thiu mirabo-e, ainiu thiurabo makge. Tingwang gu ladjan wang mak silakbo-e, lungli misai wide, lungli maksai sitade. Tingwang gu ladjan haisira wang siak rabo-e, wang mak silakbo-e. Sigasu aliu kamlungbo mai thiujiu, chariu makge thiubo bamdi, kabuakbo bamdi, mainiu tu khantiabo bamdi, mainiu tu nuiminjiu bam tadi, aliu gu malumbo ringting kadiu sira patu thuon mak, thuon sao makjiu bamra-e. Jesu niu singchaiga de din milo. Apiu yo, paliutu kuak khailo, palamra paliuniu kambambose paliuniu sitang makjiu-e. Aliudi sibo rathoise thoi ra-e. Aliu khuga maokhai maitu, aliudi sichiujiu khengkhai ra-e. Aliuniu si, aliu khengkhai rabo sira aliu ngamme, aliu niudon-e. Chiudi ladjan thiukhai rabo kachiu sira Tingwang niu thiukhai mirabo-e. Tingwang niu kuak khaine, chiudi paliuniu lungli mak misai, lungli makbo gu sajaise wang mirabo-e. Lungli-e sai lunglibo gu tathuonse dao mirabo-e. Lungli wangbo, tazan mathak khaibo sui-e. Lungli wangbo Peter, khatdi lungli makbo Judas Iscariot racham aliu si, khangnia kang haise Jesu khomai-e. Khangkhat lungli-e, khangkhat lungli makge. Chiujiu khang si lungli wangbo piu khuga degu pad milo, lungli wang makbo piu khuga degu pad milo. Kaki hina ladjan pao aliu Rapiu Tingwang niu tatin thiumi rabo-e. Aliu gu ngiudon, aliu kamalumbo mai thiujiu, Jesu Khrista tu kamalumbo mai thiujiu aliu tin kajibo kachiubo sira, aliutu maokhai mai, aliu mikreng mai khuga, sido Tingwang khuga phungwang khaibo haise. Tingwang yo, nangniu nachunbo thiulo. Nangniu paliu simakjiu bamse kuak khai bilo. Chiubose aliu ngiudon ra-e. Chiudi aliu sise aliu khenrang thiumi tukhe. Aliu, o, akina mai chamai kengbo-e, apao ama mai kengbo-e chiujiu kenkak mi tukhe. Aliu khuga kaluang ga, chiumaksai achi singna mai aliu kikhun ga kabaobo padjiu kabam haise, aliu heng simakbo, Tingwang niu ladjan thiukhaira khonlu lakbo gasu padjiu bam-e. Tingwang niu ladjan thiukhailo chiujiu hengbo, chiudi Tingwang gu ladjan situ khon tang lakboga, ai amun khai rai mibo, abin khai rai mibo, chiubo gasu agi-manai ngam lakjiu bam. Chiudi aliu kamalum mai thiujiura sichiu makge chiubo si-e. Pakhuga saokhai-e, para tacheng matipbo ladjan pao-e kachiubose, paren chakiu gadi ngao-e, kariu khat gadi ngao-e. Para tacheng matipbo ladjan pao-e. Pagu ladjan haise mao lanjat lakge, pa ladjan thiukhai sangjing rabo-e. Pagu ladjan se nakhu gadi, akhu gadi wang sangjing rabo-e. Kamaobo ladjan se lungli mak makhuga wang sune. Malum khailujiu lungli wang makhuga, kam maji khaibo gu tathun ladjan thiukhaibose bamdao sune. Masanbo ladkeng gasu din chani paiboga chiukhai nai chiu riga Rapiu niu thiuna kadibo pikhaibo chiu